100 000-тӥ семьялы анай капиталэ сертификат сётэмын. Ижкарысь аналтэм лэсьтӥськон интыын 10 аресъем пияш 5 метр мурдалаем гуэ усиз. 5000 манет быдӟалаем туж уно пӧечи коньдон шараямын шоркарын. Та трос ивор пӧлысь туж ичиез, маин тодамы кылёз ортчись арня. Но тужгес но пӧсез, йырез висьытӥсез, шугъяськытӥсез шуыны луоз, со берло кык толэзь ӵоже киосамы вуэм платёжкаос. Тросэзлэн, Ижкарын улӥсьёслэн, шуныт понна тырӥськонъёссы 5000-ысен 13 000 манетозь пусъемын. Кытысь со лыдыз поттэмын? Соин ӵош эшшо юан: ёросъёсты но концессионер ас бурд улаз басьтӥз ке, мар возьмано? Сыӵе ик валантэм бадӟым тырӥськонъёсты? Та юанэн туннэ вазиськом «Малы ке шуоно» программалэн куноезлы. Ӟечбуресь! Нош туннэ куное Александр Евсеев, элькунысь улон юртъёслэн кенешъёссылэн огазеяськонзылэн кивалтӥсез. Ӟечбуресь! Ӟечбуресь! Александр, вералэ, платёжкаос вуэмын, адямиослэн вообще валантэм мылкыдъёссы, трос валантэмъёссы. Маин со герӟаськемын? Ну, тая трос платёжка, платёжкаын трос уксё вуэмын али отопление понна. Отопление лэсьтэмын корректировка. Потому что ар куспын общедомовой счётчик возьматэ, кӧня таяз ар куспын со отопление понна гигакалориосын лыдъяське объёмез. Вот со объёмез кылем арын ӵошатыса, куке но со плюс сыӵе корректировка лэсьтӥське, тросгес тыроно луэ, куке но со минус луэ, ӧжытгес тырӥськонъёс луо, со нимаське уже экономия. И азьло, азьло аръёсы со корректировкаез лэсьтыны можно вал не январисен январёзь, вот со не сыӵе, не календарной ар куспын, а, шуом, фактически, то есть сентябрисен сентябрёзь, то есть не только котькуд адямилэн, разной управляющей компаниосын, со корректировка может вал луыны не только январе, феврале, марте, шуом, а тон сентябре может вал луыны, июле корректировка. Вот со сыӵе, соин ик ӧй вал нокыӵе бум, шуом, ӧй вал нокыӵе сыӵе ситуация, куке ваньмызлы ӵош одӥг толэзе, кык толэзе ӵош вуо сыӵе корректировкаос. Али законъя нырысетӥ январисен воштӥськиз, корректировка лэсьтӥське быдэс ар куспын, январисен январёзь. И ваньмызлы, ваньмыз озьы лэсьто. Ваньмыз озьы лэсьто. И куд-ог, тросэзлэн со корректировка али даже не 12 толэзь понна луиз, а 16 толэзь понна, потому что азьло вал сентябре лэсьтэмын корректировка, али сентябрисен декабрёзь луэ, а 16 толэзь. Вот со 16 толэзь понна лэсьтэмын корректировка, и али таяз корректировка лэсьтон вакытэ со, конечно, будӥз тырӥськонъёс. Малы ке шуоно, татын вал 16 толэзь, отын 12 толэзь, и разницаез со али шӧдскымон трос луэ. Вот тӥни та тани малпанэз йылпумъяса, адямиос шӧдо, али золгес со платёжка, со дунлэсь будэмзэ кин басьтэ, не 12 толэзь понна, да, дун тыро, а 16 толэзь понна, шуом, со золгес шӧдӥське, валамон. Со золгес шӧдӥськемон. Но таяз арын, зэмзэ вераса, таяз арын не только со 16 толэзь понна но, а татын валанэз таӵе, что если кылем арын толалтэ кезьытгес вал ке, а туэ шунытгес, то, скорее всего, тырӥськонъёс ӧжытгес луозы, и, может, даже минус экономия кыӵе ке но луоз. А если кылем арын шуныт вал, а таяз толалтэ кезьытгес, соку плюс со тырӥськонъёс луозы. Асьмелэн со ӧй вал нокыӵе информационный, шуом, ну, нокинэ, нокин сыӵе валэктонъёс ӧз сёты рос-прос, что кинлэн плюс луоз, кинлэн минус, сое али гинэ по факту, куке лэсьтӥзы платёжка, адямиос, 100, 400 адямиос очередьын сылыны кутскизы отын со «Энергосбыт Плюс» организациялэн офисъёсаз. Соку гинэ возьматыны кутскизы, кинлэн кыӵе коркан, кинлэн плюс, кинлэн минус лэсьтэмын. А сое кулэ вал лэсьтыны азьлогес, декабре кутскыса, январе сое возьматыны кулэ вал. Соку сыӵе напряжённый ситуация луысал. Ну, тани, мон шонер валасько, тӥ шуиськоды, январь, февраль, март, о. То есть адямиослэн со платёжкаоссы ӧз вуэ, ӧз вуэ на ке, ну, шуом, будэтэм дунын, шуом, со корректировкаен. То есть берпуметӥ платёжка сыӵе будэтэм дунын вуыны Март понна может луыны. Со апреле март понна может вуыны ай. И татын валаны кулэ, что не только будэтэм дунын, то есть асьмелэн вообще и Ижевскын, и по республике трос, шуом, мон примерно тазьы 50, 50% на 50%, кинлэн ке но минусэ, мынам аслам коркам но мон февраль понна вообще номыр но тыроно ӧз лу, малы ке шуоно берыктӥськон вуиз. Корректировка вуиз. А кызьы озьы? Тол-то одӥг кадь вал быдэс Удмуртиын. Кинлэн ке но вал басьтэмын, может быть, неправильный начислениос изначально. То есть мынам, допустим, начислениос вал нормативъя. Кылем ар понна нормативъя, а таяз ар понна мынам вал ни счётчиклэн показаниосыз. Вот кинлэн, допустим, нормативъя начислять каризы, собере пуктӥзы общедомовой счётчик, и счётчикъя ар куспын начислять каризы. Счётчик возьматӥз ӧжытгес, а норматив котьку но тросгес обычно луэ. Соин ик вот татын разницаез вань. И тросэзлэн, вот сыӵе коркаос, кинлэн сыӵе ситуация вань, соослэн минус луиз. А кинлэн вал азьло аръёсы пуктэмын ни счётчикъёсы, а тем более, если счётчик ужан куспын возьматэмысь дугдэ ке показаниосты, сыӵе тоже ситуациос трос, на самом деле, корректировка дыръя. Отын со толэзьёс понна кутӥське норматив. Эшшо но тросгес луэ. И со норматив, на самом деле, тросгес, чем счётчиклэн возьматэмъёсыз. И со куинь-ньыль толэзь куспын, куке со счётчик ӧз ужа, со отын начислять кара норматив. И соин ик татын тоже чакланы кулэ, чтобы ар куспын общедомовой счётчик мед ужалоз. Со ужаны кулэ котьку но, чтобы сыӵе корректировкаос бадӟымесь медаз луэ шуыса. Ну, янгышам сыӵе лыдпусъёс вань-а? Мон тодэмъя, али тросэзлэн вот со бадӟым тыриськонъёс, со янгышъёс шедьтэмын ӧвӧл на. И эшшо одӥгез юан, шуом, со ёросъёсты концессия сётон. Татын нырысь ик мон валэктыны курысал, мар со вот концессия и мар со аренда. Соос кыӵе солы, соослэн отличиез ини, сыӵе вераса. Ну, али асьмелэн почти ваньмыз. Вот со кезьыт ву, пӧсь ву сётон, отопление, со ваньмыз, вань вот со трубаос, вань системаос, тросэз али со собственность, муниципальной образованиелэн собственностез, но со сётэмын кыӵе ке но организациялы арендае. Со аренда понна со организация, со учкыны кулэ со сетьёсты, учкыны кулэ, кыӵе со состояниын, ремонтировать карыны, аварийный ремонт лэсьтыны и капитальный ремонт лэсьтыны. И договор аренды собственникез всё равно муниципальное образование кыле, соин ик основной капитальный ремонт лэсьтон понна тырыны уксёзэ, ваньзэ, почти вань уксёзэ тырыны кулэ вот со муниципальное образование. А асьмелэн та муниципальное образованиослэн бюджетъёсазы ӧвӧл сомында уксё нокытын но, и со нокытын но отын сомында уксёез уз лу, чтобы лэсьтыны вань капитальный ремонтъёс. Соин ик мукет вань механизм, кызьы можно лэсьтыны капитальный ремонтъёсты вот со кезьыт ву, пӧсь ву, отопление сётон понна. Со нимаське концессия. Концессия и договор аренды, со, в принципе, одӥг кадьгес, одӥг тип договора. Концессия просто инвестор, нимаське концессионер, вот со организация, кудӥз не просто арендовать каре со сетьёсты, а со отчы вкладывается. То есть изначально со отчы понэ аслэсьтыз уксёзэ. Али там отын 5, 10 ар ӵоже со уксё отчы понэ, лэсьтэ сетьёсты аслаз уксёез понна, хотя со собственностез всё равно муниципальное образованиелэн кыле. И со уксёез, кудзэ со али отчы понэ, со трос аръёс ӵоже тарифъёс пыр берыктэ. Ну, соин ӵош кышкытлык кылдэ, ёросъёсын тарифъёс шуак будозы. Озьы ӧвӧл-а? Али та бордын эшшо одӥг юан. Али концессионерен кӧня, кыӵе ёросъёс басьтэмын яке ӧвӧл на басьтэмын? Али вань сыӵе концессиос, тани Ижевскын, пӧсь вуя и отопления, вань Завьялово ёросын, Камбаркаын и Глазов ёросын. Вот та ньыль муниципальное образованиосын вань кутэмын концессиос. И со концессиос не ньыль, а, по-моему, то ли 30, то ли 38. То есть, но ньыль ёросын. И отын как раз тарифъёс могут будыны, могут будытэк. Малы ке шуоно, котькудӥз концессионер, вот со организация, кудӥз аслэсьтыз уксёзэ отчы понэ, со вань аслаз тарифный моделез. И со тарифный модельзэ сое юнматэ Министерство энергетики, ЖКХ, госрегулирования тарифов. И татын, если со, шуом, концессия сёто ке трос аръёслы, 30 аръёслы, вот 30, да, например, шуом, 30 ар ӵоже, али тарифъёсъя, кудъёсыз али вань, в принципе, можно берыктыны со уксёез. Если концессия сётӥське вить, куать, ну, 10 арлы, 10 ар ӵоже, али тарифъёсъя кудзэ тыриськом, ӵем дыръя берыктыны вот со уксёез уг луы. Али туэ ар, следующий аръёс ӵоже тарифъёс будо тросгес, чем кутэмын, юнматэмын средний тарифъёс Удмурт Элькунъя, кудъёссэ правительство юнматэ. Но со тарифъёс будыны быгато только соку, куке местный депутатъёс, представительный орган власти, кудъёссэ адямиос асьсэос отчы юнматӥзы, куке соос соглашаются, согласиться карисько, что со тарифъёс будозы та адямиос понна. Лыдпусъёс таӵеесь: Камбарка ёросын 15 но вить процент, шуом, Глазкарын, Глазов ёросын 19 но сизьым, нош Дэри ёросын 22 процент. Бадӟымесь процентъёс. Со самый бадӟымесь процентъёс, кудъёсыз могут будыны конкретный квартираын. То есть 22 процент со, если, шуом, отын квартираын улэ трос адями, счётчикъёсыз ӧвӧл, кезьыт вузы вань, пӧсь вузы вань и отопленизы вань. Вот со кӧня ке но процент адями, вот сомында 22 процентлы, шуом, отын тырозы. А средний процентэз мукет вань адямиослы отын ӧжытгес. То есть, шонер мон валасько, тӥни та тани концессия кыллэсь ёросъёсын улӥсьёслы, ёросъёсысь гуртъёсын, ёрос центръёсын улӥсьёслы кышканэз ӧвӧл. Кышканэз ӧвӧл. И концессияя, вот тани, шуом, арендаен ӵошатыса, концессияя администрациялэн, вот со, кудӥз собственник, со сетьёслэн собственникез, договор концессиялэн намного тросгес луонлыкез кызьы ке но со ситуациялы повлиять карыны. То есть, если арендаын асьмеос тоже тариф тыриськом, но номыр но уг воштӥськы. Кызьы вал со сетьёс, примерно татын текущий кыӵе ке но, кытын ке но авария луэ, лыкто, лэсьто. А татын концессия если кутэмын ке, отын чётко гожтӥське, кыӵе арын, кыӵе кӧня километр воштэмын луоз, и чётко гожтӥське конкретно, если со лэсьтэмын ӧз луы ке, мар луоз. Что концессия может, договор просто быдтэмын, куштэмын, расторгнуть каремын луоз. Сыӵе луонлыкъёсыз администрациялэн вань, и концессия лэсьтэм бере, вот со ресурсоснабжающая организация, вот со концессионерлы, кудӥз лыктӥз та ужаны, вот именно солы ужаны кулэ луоз. Иначе отын вань солы серьёзный сыӵе штрафъёс, последствиосыз. Туж бадӟым тау та вераськон понна, туж бадӟым тау рос-прос валэктонъёс сётэмды понна. Тау, ӟеч луэ. Туннэ куное вал Александр Евсеев, выль куноен тодмато арня ортчыса та дыре ик. Ӟеч луэ.